Certified drug-cleared barangay na ngayon ang San Ramon, Iriga City. Ito matapos ang mabusising assessment at validation ng mga kawani ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 5. Ikinatuwa ito ng punong barangay na si Pedro Belleza Jr. Bunga raw ito ng pagsusumikap ng mga drug surrenderee sa tulong na rin ng Barangay Anti-Drug Abuse Council at Local Government Unit ng Iriga. 19 po sinda. Kaya lang, so iba, nagtrabaho na po sinda sa Manila. Saro ngani iyan sa pinagmomonitor mi, na ining, iyo po ngani 'to, so pakiulay mi bag-o sinda naghali igdi na sana man dai na sinda maggamit kang bisyo para maayos ang pamilya ninda. Nagtatrabaho na po sinda. Pagsunod rin umano ito sa kampanya kontra iligal na droga. Talagang pinag-ano mi talaga sindang mabago para sa pamilya ninda. Sa tabang po kang mi o lalong-lalo na sa LGU. Pinursigi kang barangay na maging ano sinda sa mga bisyo, mahali sinda sa bisyo. Sa indang backyard, igwa po sindang ginibong gulayan. Maski igdi po sa barangay, igwa po sindang mga activity ning arog kayan. Minsan po katabang mi sinda na naglilinig. Talagang dinefend man po talaga ninda yan. Grabe po ang paperworks, grabe ang documentation. So, pasalamat man ako sa team, lalo-lalo na sa TWG, ta talagang pinagtrabahuhan man talaga ninda yan. Ta kami kaya digdi, bako talaga itong typical na mandato kang DILG. Nag-create man kami ning sadiring, ano po, ning sadiring team at sadiring rules. Pinag-adapt mi itong sa BJMP. So, in-incorporate mi ito pati sa OVP, sa Office of the Vice President, pinag-consolidate gabos. So, pinagsaro mi. So, iba ang approach. Kasi pinag-akma mi man sa kultura eh. So, ito, tapos grabe ang tedious ang trabaho na duman sinda pastor, igwa kaming pastor para sa values formation. Kaulay mi man gabos na pastor digdi sa buong Iriga. So, may kanya-kanya naman sindang area. So, dakulon talaga, ang nurse, ang City Health, ang BIRTS, ang BHW, grabe ang tabang, and even barangay. So, tedious, grabe ang trabaho. So, I would like to congratulate them personally. Patuloy rin sa ngayon ang hakbang ng BADAC, PNP, PDEA, kasama ang iba pang otoridad para maging mas ligtas ang pamayanan. Sa ngayon, 11 barangay na ang drug-cleared sa Iriga. Salamat man at nakikooperar ang mga barangay council, then itong mga civilian ta duman sa kada barangay. Ta kung garo dai man 'to nakikooperate, magtao ning information sa barangay captain, barangay official, then dai man kita makakaapod duman sa mga agencies arog kang PDEA. Sana igwa pang makasunod digdi sa syudad kang Iriga. Iyan ang pinaka-motto ko digdi sa, bako lang sa barangay ko, pati sa buong 36 barangay. Talagang war on drug talaga ako. Nagpapasalamat po ako, lalong-lalo na sa LGU, sa pamamayo ni Mayor, pati po ang PNP, DILG, iyan po ang, pati PDEA, saka City Health, CDRRMO, saka sa DSWD. Kasabay ring idineklarang drug-cleared barangay ang San Vicente Norte.